Assalamualaikum. Hubungannya yang bapi dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banta ma mayi tilumupalo to pintu to dalalo, ma mayi ila-ilalo, ma'apu donggolo ma'apuwolo, ti bulentiti bo donggolo wuduwolo, wonu olanto ju wololo. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongotiilo, ma'apu to mongowutato, ma'apu to mongotiyamo. Dipo bolo otuwalo modiyambango, to tu'adu wala-walamo, o lale panta-pantango, titihula tupango ma sambango, bo donggo mopodunggala lo timamango. Tiyo toliya ma toduwolo, ma mokawuli molo'iya, motombilu mopotupalo li bulentiti. Banta tupalolo mayi, tupalayi to dutula, taluhu wawu huntula, malo liyatuwa, lo tutayi lo pobalo, ode rohe hintalo, ode timi ipitalo. Lengge ahi motiyale, taluhu de'o timbuwale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, to lipu duluwo botiya, ito ma mayi to yiladiya, ma popohuliya to adati, to uwito to utiya. Banta payi bulayi, ontade-ntade pomayi, olengge-lengge pomayi, ontade molayi'ayi, layi'ayi odiya, pu'ade malo sadiya, wolo banta pulu muliya, u dipo popobotulolo, toyungo piyotolo. Amiyatiya tiyombu tiyamo, ilaheyo tiliyango, wolo akali momango, de tiya ma modiyambango, to tu'adu yilalamo, o lale panta-pantango, o jaramba tiluwango, dahayi modiyambango, to tu'adu to payango, dahayi lumodu'o, to balayango bitu'o, bitu'iyo balayango, polayowa uti podiyambango. Utiya u polahuli, to tahuda to lungguli, u mopiyohu motinguli, motinguli to ladenga, to ladenga li papamu, manggabiya li mamamu, u talu-talu de li kamu, tuwoto Isilamu, to pintu posalamu, mosalamu mulo-mulo, tuwoto tawu botulo. Bulentiti mopiyo, maharu tiya, huwatiyo, ma lime-limelo, ruheliyo, mohe akajiyaliyo, ma sadiya bubuloaliyo. Bulentiti humolo, ito ma toduwolo, to kadera wajalolo, wanu ma hulo-hulo'o, adabu u bo'o-bo'o, dahayi mo'oliyo'o, oloyihi olowala u lipu wawu buto'o. Adati, adati lo Hunggiya, ma ledungga mayi, ma letupalayi, ma tilumupalayi odiya, to uwito to utiya, ma mayi to yiladiya, wonu malo botulolo, toyungo ma piyotolo. Adati lo Hunggiya, mayi ledungga mayi, mayi letupalayi, botulo timile mayi, timile mayi odiya, wumbato malo sadiya, u malo popohadiriya, ma'apu, ma'apuwolo, toyungo piyotolo, adati layi'olo, u mayi popohantalolo, bubato u lipu ma hehadiriyalo, salamu u pilopomulo. Adati mobotulo, didulu mobubulo, salamu u popomulolo, adati botulolo, didulu u toliya mo'opontolo. Molayi'ayi, layi'a. Molayi'ayi, layi'ayi. Malo mayi ayi. Lala tele mayi. Layi'o, tepango, lumayi'o. Adati dilimango, dahayi bolo mo'ango. Kalau diya diyambango, ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongo'eya, bolo oyinggiliya o bulemeya, ma'apu mongotiyamo, bolo mo'otilu mo'otiyango, ma'apu mongotiilo, bolo mo'otilu mo'otanggilo, bisimila mopodutu, payu lo buwanemo Hulontalo Limutu, dutuwalo to wumbato, ma hepalo abu bato, wanu woluwo u tala, dila dukila bantala, dahayi bolo lapalo, wanu moli olowala, duduluwa lo tapala, dalalo pilopotihi, mangahu oloyihi, duduluwa lo pakiri.